Azul fell-awen. Acu n dini? Ad sen-d-nini i yifellaḥen bonne journée, ana ɛin Rebbi. La vidéo-a ad tt-xedmeɣ spécialement, aql-aɣ c'est le moment, la saison n ccejra. Bien sûr, à partir décembre, janvier, février, et cetera. Nekkni parce que des fois ur nesɛi ara lweqt. Nebɣa ad navansi cwiya deg ccejra-nni. Parce que mazal tafellaḥt nniḍen. Alors ass-a-nni, nettprofiti ɣer yiṭij, lehwa teɣli-d, akal irṭeb. Aql-aɣ newwi-aɣ-d ccejra, un peu de tout, ccejra-yi. Bon, d tinna akken i d-wwin les villageois i tgarat, les feux de forêt-nni. Ad s-nini ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, wid i tt-id-ifkan. Yefka Musawi Akli. Ad s-nini ɛṭi ṣṣeḥḥa i Yeḥya Uḥemmu. Ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ. D nutni i tt-id-ifkan, Lḥamid. Nadda Mexluf, cci tesɛiḍ la volonté, txeddmeḍ, tetteẓẓuḍ. Nadda k-id-fkan ad teẓẓuḍ deg la ferme-inek, ass-a ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ. Ula d nutni asmi ad d-lḥeq ad ččen zik, ncallah. Voilà, la méthode, llan ifellaḥen yessexdamen la méthode-agi. Xedmeɣ s ukermus. Ad t-tgezmeḍ akka d les petits morceaux. Akermus yesɛa l'humidité, nezmer ad t-id-nefk ɛamayen zdaxel n tmurt. Deg ṣṣif, ɣas ur tessiwḍ ṣṣarɛa, et cetera, tettɛawan, parce que tesɛa l'humidité. Tajejra tessed deg ukermus-agi. Voilà. C'est une méthode, win yebɣan ad tt-yessexdem, wid ur nesɛi ara aman, bac ad ɛawnen deg ṣṣif. Puis, ɛla kulli ḥal, sɛiɣ aman. Mais quand même, ça va. Xedmeɣ-tt, tenǧeḥ déjà. Attan. Même lqaɛa attan tebzeg. Tameṭmurt-is ɣziɣ-tt à peu près 50 centimètres. Ccejra n lfakya par rapport à wayen iṭen, am tzemmurt, ur teḥwaǧ ara tameṭmurt tameqqrant. Lfakya. Umbeɛd, voilà, ma ddun iẓuran d imeqqranen, ad sen-tessenqes akka imeqqranen-aya, bien sûr. Umbeɛd, ikki bezduḥ-nni, ad afen iman-nsen. Voilà. En plus, mi ara teẓẓuḍ, ad tjebdeḍ directement akal i yellan sufel. Akal i yellan sufel d arqaq. En plus, yesɛa cwiya leɣbar par rapport à win i yellan zdaxel. Ad tekkseḍ aẓrar-ayi. Iwacu? Aẓrar-nni yesɛa l'humidité, ɛla kulli ḥal yettaṭṭaf. Après, mi ara teẓẓuḍ, ad tettdammiḍ.